Las eleccions regionaus que's debanèn au mes de junh passat dab un taus d'abstencion recòrd ad entorn de 65%. Aquesta abstencion que's pòt explicar en partida per un desinterès deus francés e ua desconeishença, o a còps quitament ua menshidença de cap a las institucions. Los conselhs regionaus que son adara en plaça dinc a 2028, un mandat de 6 ans aloncat aqueste còp a 7 ans entà non pas interferir dab las eleccions presidenciaus de 2027. Alavetz, e sabetz a qué serveishen las regions e quin foncionan? La França qu'ei estada despartida en regions en 1956, mes qu'ei sonque en 1982, dab las purmèras leis de descentralizacion, que las regions se son vadudas collectivitats territoriaus com las comunas o los despartaments. Dab aquestas leis, las leis Defferre, l'Estat que comença de'us transferir competéncias. Desempuish 2016, en seguida de la lei NOTRe, la França qu'ei compausada de 13 regions metropolitanas e cinc regions d'otramar. L'objectiu qu'èra, en teoria, de balhar mei de poder a las regions. Qu'ei atau que, per exemple, las regions Lengadòc-Rosselhon e Mieidia-Pirenèus qu'an fusionat entà vàder la region Occitània-Pirenèus-Mediterranèa. La region Navèra-Aquitània, era, que resulta de la fusion enter Aquitània, Lemosin e Peitau-Charenta. La Constitucion qu'indica desempuish la revision de 2003 que la França ei ua republica dab ua organizacion descentralizada. Mes quin se passa en realitat? Quaus son las vertadièras responsabilitats de las regions? Las regions qu'exerceishen competéncias qui son sustot competéncias de coordinacion. Los maines que son plan coneguts: desvolopament economic, ensenhament e aprentissatge dab lo finançament deus licèus, emplec, lotjament, transpòrts, amainatjament deu territòri o enqüèra environament. Mes çò qui ei instructiu entà mesurar lo vertadièr pes d'ua collectivitat qu'ei d'espiar deu costat deus budgets. Dens lo budget globau d'ua region, a pus près 40% qu'ei consacrat aus licèus, 22% aus transpòrts e 13% a l'amainatjament deu territòri, çò qui dèisha hèra pòc de plaça aus autes subjèctes. Dab 30 miliards d'èuros de budget globau, las regions que representan 13% deu budget de las collectivitats, sia 1,5% deu PIB e sonque 3% de la despensa publica. Que'ns retrobam donc dab granas regions aus petits mejans. Si prenem l'exemple de la region Navèra-Aquitània, lo budget qu'ei de 3,2 miliards d'èuros per 6 milions d'estadjants, sia 533 èuros per estadjant. En País Basco, deu costat espanhòu, lo budget qu'ei quate còps superior, tà sonque 2 milions d'estadjants. E se comparam dab los Länder alemands, dab per exemple la Renania deu Nòrd-Westfalia, qu'arribam a un budget de 3410 èuros per estadjant. Dab aqueth budget d'arren e un poder pòc important, e's pòt vertadièrament miar ua politica regionau especifica? L'Occitània qu'a hèit la causida de consacrar ua part importanta deu son budget a la transicion ecologica e energetica e especiaument a la gestion de la ressorsa en aiga. 82 milions d'èuros que son atribuïts a la cultura, au patrimòni e a las lengas regionaus, dab 8 milions qui son consacrats au sostien a la cordèra cinèma e audiovisuau. En Navèra-Aquitània, la transicion ecologica e energetica qu'ei tanben ua prioritat, dab 12,8% deu budget consacrat a la perseguida deus objectius Néo Terra, ua huelha de rota de 11 ambicions dab objectius chifrats a aténher. Costat lengas regionaus, un budget annuau de 1,5 milions d'èuros qu'ei sanctuarizat. Que l'auretz comprés, si la França ei ua republica descentralizada, en realitat lo poder de las regions e la lor libertat d'accion que demora minima. Mes qu'arriban totun a desvolopar politicas especificas de cap a la cultura o a l'ecologia, per exemple, sustot quan juntan las lors fòrças dab d'autas collectivitats. De mei en mei de regions que hican tanben en plaça budgets participatius ciutadans. N'esitetz pas a seguir çò qui's passa a vòste.